Primeiru, ita-nia partidu ne'ebé mak iha Timor ne'e, ema bolu dehan eleisaun ne'e hanesan eventu importante ida, sira ne'e konsidera de'it eleisaun. Bainhira mak besik eleisaun. Maibé kuandu eleisaun hotu tiha, talvés sira hanesan la iha kedas ligasaun ho partidu, ninia membru partidu sira, tantu estrutura, ita hatene katak kuandu bolu ona partidus polítikus ida, quer dizer que ninia estrutura ne'e hahú husi suku, parese to'o mai iha postu administrativu i to'o iha nasionál. Maibé depois de eleisaun ne'e, tanba ne'e mak ha'u sempre konsidera partidu sira hanesan respeita ka konsidera ninia sidadaun, ninia militante sira, iha momentu hanesan udan de'it. Signifika saida? Signifika katak povu ne'e mak sai hanesan ponte ida para sira ultrapasa kuandu mota tun. Maibé depois de mota tun, sira la presiza kedas ona ponte ida-ne'e. Entaun sira iha posibilidade balu sobu tiha de'it. Nah, saida maka ita haree iha ne'e, ita-boot sira haree katak knaar importante ida ne'ebé mak partidu halo liuliu iha edukasaun polítika, partidu sira kuaze la halo. Entaun, ema la komunga sira-nia prinsípiu no ideolojia partidu, hodi nune'e saida maka akontese. Ita-boot sira haree, kuandu la'o, ema ida ohin hatais mutin, bainrua dehan bá fali ne'ebá, dehan nia hatais fali mean ona, baintolu bá fali ne'ebá, nia hatais fali verde ona, seluk ne'e nia dehan ha'u ne'e la'o bá la'o mai de'it. I entaun, iha momentu eleisaun hanesan ne'e, ema baruk mós aproveita ita-nia partidu sira, para atu saida maka sira hakarak. Agora, importante kuandu ita, tanba saida maka ohin ha'u dehan katak entre partidu 17 ne'e, ita bele eskolla entre partidu lima ka neen ka hitu, tanba ita kuandu ko'alia kona-ba Estadu, destinu Estadu, la fasil. Saida mak ita hakarak, no saida mak ita ko'alia. Ita-boot sira haree, se ita, ha'u kompara buat ki'ikoan ida, se família ida ka suku ida mós ita lidera runguranga ona, oinsá ita ko'alia kona-ba vida sosiedade tomak iha Timor laran. Tanba ida-ne'e maka, tuir loloos ne'e, ita iha Timor ne'e, ita tenke kria regulamentu ka lei ida ne'ebé mak rigorozu, hodi nune'e sé mak bele, ida ne'ebé mak sai partidu, no ida ne'ebé mak tuir loloos ne'e nia hanesan organizasaun masa partidu ida-ne'e.